Lunètes come n'in v'lez clé. C'èst d' vosse faute, hin. Vos m'avîz dit qu'on d'veut mète dès lunètes po n' nén-st-èsse riclô. I t'aveut dit mète dès lunètes di solèy, dins l' sicré di granmére, Joseph. Tè, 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 tè. Qué bouneûr. Èt ça qui dit sôrti dè bouyon. Èt vwèyez, ècoutez, come ça, c'èst dès mèrdès, c'èst dès coûps d' botèye. Poqwè lès deûs toûrnèz la ? Èst-ce di l'Intelligence Service ? Vite, dji n'é nén po grotèsque, mins vus, on souquèt d'intèlijance, èle n'è vaut qu' top, hin. Ah wè, l'Intelligence Service, come James Bond. On-aveut vèyu tos sès films, èl trio, hin.